Wangalizi wandzani mudunga wakati uno, rehema na amani nazimwendeleni, mahalani yontsi mjiparao, ripara na mara ingine leo mbani taarifa habari yatru ya siku ya leo na ino di mada ikao yaipanga. Wandru washe 20 walawa harumwa ezi coopérative mbali na mbali wande na upara msomo ngiao harumwa barnamaji ya ujadidisha livuna hono nsiju. Barnamaji ikao yo harumwa wa mali na lijumba la Afrika la maendeleo usoni la mali. Ino namna ya ujikimu harumwa upande wa shahula. Habari kamili. Croissant Rouge ya Komori wande na utoa zana harumwa miji sita yatsahulwa na isirikali ya Japon. Anzima ikao irengwa ile usahilisha imaraia harumwa wakati mziro mauri de uno ngiao harumwa imabadiliho ya ihawa ne de umparo imaji waka kila usiku. Swara Ntibura na Chan Mohamed Elamine wafanya utsasa habari. Harumwa ibarnamaji ya uhifadhi shahula, uwade wa mlo nai ujao ha sababu ya ukosefu wa maji, urahafu ne na bundo, malaho 30 ya shisiwa sha Mwali wande na upara msaanda. Msaanda ikao wapangiha na zana za urahafu ne na vahano vao hentsi maji. Madhumuni de utsaha usaidia imalaho ikao kawasi jishinda, hususwani de wandru washe kawasina wandru wame, iwandru kati mia ziungo ne na wangina. Mengoni mwa iwandru wapara msaanda unu, bupangiha miji miraru harumwa lijera la Jando, na miraru harumwa lijera la Mlejele, minhum do muji wa Wala 1, Wala 2, ne na Miremani. Anzima ya rengwa ulawana na stabwithi zafanyiwa na i Croissant Rouge. Riwone ukaya ngavo tabu ya maji harumwa entsi, ngavo tabu ya shahula harumwa entsi, makafa ngajiriwa ha winji harumwa entsi, wana tsena ngawona tabu harumwa ze upande wa ulamba hindru. Donc, yavo izitsanganyiha, ritsongesa riwone ukaya yo ndezi tambisha o wakazi wa Komori, lazima rike ndasi nao, riwone namna rijo usaidia rishashize ze tabu izo, ili e raia Mkomori leo, e mana ratoa izi ndo zinu, yajue yahundre maji, yajue ka marahafu, yahundre maji, yajue ka marahafu, yajue yanwe, yajue yarumie harumwa ze ndrongo za kawaida za haina usiku, ikao ngamjua uka maji yo mengoni mwa ze ndrongo muhimu za handani harumwa uhayati wa mwanadamu wa haina usiku. Imalaho ikao wapara msaanda unu, waonesa ifuraha yao usoni mwa iwandru ikao watia nziani barnamaji inu. Tsivoshea marahaba, tsijiviwa, tsifurahi ha ivo ikao napara ibahati, nilio harumwa iwandru wapara msaanda unu. Ha itabu ya maji iremao, njopara mwa vahano, ntie mwa maji nibae nike tranquille. Na wana tsaka non menye ai, mana subaya hauzuri wasiamenye. Voshea marahaba nyengi, rijiviwa ha izinu arifanyia, ongeremea Mwenyezi Mungu ajaalie mpare nyengi raha na zinu, mje mdongo ngia na ulawa na urisaidia. Umtoo izana za urahafu ne na zana za uhentsi maji inu nge wonesao umjadidisho wa ihifadhi ya imaesha ya iwakazi, ulawana na juhudi za idaula ya Japon, ne na mjitoleo wa i Croissant Rouge ya Comores. Wengi wa imalaho ngwaonesao ifuraha yao ulawana na umparo msaanda unu ikao ngwafikiriao yauka utsowasaidia ha nguvu harumwa imakati madziru. Baanda ya siku ndraru za msomo ngiao harumwa ibarnamaji ya usaidia ilivuna la mandini ya shahula, imadhwamana wajiviwa ulawana na izihazi zafanyiwa na iwarenga fuvu, na ngwaonesao utayarifu yao ya udungia izihazi mauri de zinu ile ujibu imahutaji ya ibarnamaji inu. Stawi ya Zakaria na Bakar Kasim wafanya utsasa habari. Ngwa ha ujimlifu wandru washe 20 de warenga fuvu harumwa msomo inu ikao watulwa nziani na ibarnamaji ya utsaha uhedza uju ilidima. Ha uaminifu ikao de walio nao ulawana na imaarifa wanda nao yapara harumwa msomo unu, ngwaonesao yauka watsoshinda wahedze uju ilidima. Harumwa usiku wa mwiso unu, wande na ufanya boneso ile ha utsaha uonesa izo ikao wazifanya harumwa ilipanza la umsomo unu, minhum de wona inamna ya usoma, de wajao, na inamna ya utsaha uendelea na izi barnamaji zao, ile ha utsaha washinde wapare faida. Wawe ikao warenga fuvu harumwa umsomo unu, waonesa umjitoleo wao harumwa ibarnamaji inu ha ufanya hazi mmoja, na wawe ikao ionesao imaarifa ikao wayapara harumwa lipanza la siku ndraru linu. Ulawana na imadhwamana ngwaonesao yauka ngwana yakini ulawana na umsomo wawe ikao warenga fuvu waupara. Na waonesa wajau yauka izi suku ndraru za msomo zino zitsoka na faida ha wakati ikao wawarenga fuvu bano wapara imaarifa ya utsaha washinde waendelee na izi hazi zao, ata washinde wapare faida. Harimwa izi ndraru rafanya, ndasi ne ma participants waka vanu, zengo zibiri ndro, alhamdulillah. On est très satisfait, waka ma impliqué, waji investir swafi harimwa formation, zibiri ndro, alhamdulillah. Hadani do wabeshelea marhaba. Et puis, wa encourage wa continuer harimwa e démarche wadunga inu, yaonzaka wa continuer usoma, wa continuer u évoluer, parce que wari donesa, wari demander kana ni wajuha nzeka, riambie projet arrivé ya hunu, kana ri wa continuer wapi, parce qu'on a besoin, wajibi wanizo, nga wenji bukole ude handani formation madoka uparisa. Donc, ni wa encourage wande harimwa nzia iyo, et puis ni waambie kana ni wa haina ndrongo warenga vanu, wende wa partage wanike le maximum de personnes possible autour wa hao, ili wandru wasende wa sentir impact harimwa wandru wenji, sha itsike dao 20 waja vanu sha harimwa wandru ajinase. Wawaikao warenga fuvu harimwa msomo unu, waonesa ifuraha yao na wao waonesa wajau ya uka, umsomo unu ikao wanda na upara, utowaruhusu washinde wahedze uju ili dima. Na wao wa tayari ya wausomesa wanyawe ikao kawashinda waja harimwa msomo unu. Msomo viri ndro, haiheli jawadi na haudho warirenga, mashallahu. Yani, warionesa tekniki zao kamba kariko jua wasi razirenda. Waja rionesa zo namna ya ukamba ritojua vontsi rijo velehwa, rishinde rienshi na wandru, rieledze na zangina, ka Mungu havendze iyo di yangu mbavi, na iwona manjo shinda nitekeleze vanu. Iwandru washe 20 wano, ngwaonesao umjitoleo wao, ya uendelea na izi hazi, ulawana na umsomo ine kao waipara. Haizo, ngwa tayari ya utsoshinda wanda towe imaarifa yano yakao wayapara nyumeni, na uonesa wajau ya uka, watoshinda wawane na izi ndza, usikini, be wajau na ubure wa imashababi. Umjitoleo wa ibarnamaji inu, ha uharami wa mali na ilifungumanyo la Shifarantsa la maendeleo usoni, litoruhusu ili dima liheye uju. Haungia harimwa mva wangine, mkirasmisho ibarnamaji ya msomo ha faida ya ziwanda sita za mashababi ya Mwali, ifanyisha mfumo unu. Anzima ikao itulwa nziani na ibarnamaji Msomo na Hazi, ha usaidizi wa isirikali ya Komori na iyo iharamiwa mali na limoja wa Europa, ili usaidia imashababi harimwa ibarnamaji ya msomo wa uharaka ino namna ya uvungudza ubure harimwa intsi ya Komoro. Zubeda Njira na Fajidu Hamed wafanya utsatsa habari. De namna iyo, ibarnamaji ya ukirasimisha umsomo wa shi ya hususwani usoni mwa imashababi wafanyao miheno ya hazi, wende na urengi wa fuvu na imodiru wa vili wa ibarnamaji ya Msomo na Hazi, be wajau na idhwamana adhwaminishiwa umsomo na msomo wa hazi, be wajau na madhwamana yangina. Na umsomo uno wenda na utsongesa mashababi mengi warengi fuvu, ile ha utsaha washinde wajitungie miheno ya hazi. Ibarnamaji ino inokusudiwa hususwani imashababi, ile washinde wangedze maarifa, ata washinde wapare hazi. Ino de imana ibarnamaji ya Msomo na Hazi wanda na uitia nziani, ha madhumuni ya utsaha ubasauwa inamna ya msomeso uno, harimwa panza ujo ruhusu imashababi wajitapilie. Tangu leo, ngirahandisao ibarnamaji yenu irongolwa ha lugha ya shizungu amba apprentissage encadré, yani msomeso be ha mvirilio, mna be karisika harimwa ile misomo namna kama wa kufanya kihale zile, be nge risomao be harijo harimwa taratibu za nyumeni ziruhusu amba iwanazioni jo ka wasoma vavo, washinde wasome harimwa barnamaji za nyumeni, be wasome harimwa namna ikao amba mwisoni ho labda wasujo wake na istishhada, ijo onesa amba ni mwanashioni wa fondation, be nge na istishhada shahe, shimruhusu yonese amba vanu we mndru wasoma more de mndru alio na bac, au de mndru alio na BPC, au mndru alio na permis de conduire. Haizo, harimwa ibarnamaji ino wende na utsahula miheno ya hazi mili, nende ufanya hazi harimwa zimenuiserie, be wajau na harimwa libundu. Wapara zibac, ra wasoma zi université, risikentsi, ratama isirikali tu, be rifanye namna ya uka, mana msomo kauna trop tard, ya uka amba, yani, sinda nasoma mana bana mndru mzima, zo ndrabo. Wami de na uhambia amba, wami tsifanya misomo ya haju, neti ono nde nafanya 6 mois ya formation, leo nge nenge vraiment na marre de zino, rangu 2018 jusqu'à maintenant. Donc, am jire mo shifu ba sasa ino amba tusomesa wanazioni wengi, ikamba min humu ya ongo wa fumboni banu ngwafanyao hazi, ngobona abaki na abaki, donc combat ino i continue. Harimwa iziwanda sita za isiwa sha Mwali zanda na utsahulwa harimwa ibarnamaji zino, mengoni mwazo ngo vo Mkanda Meuble, Wanani Meuble be wajau na zangina. Haizo wande na utamani wa zana zijo waruhusu wande na ufanya hazi zao heli ya lazimu. Mashababi 40 di wanda na utsahulwa ili wande na udunga umsomo uno, mengoni mwao ngo vo mdrumshe ikao ajitolea harimwa ufanya izi hazi za bundu. Sende ta tipara wakati ikao mba halene kaisiruhusu kamba lazima niketi, hawe ikao mba tasoma wami. Tijana mna wana ikao mba ibidishwa niwangali harimwa imaisha yao. Juste parce que mba, ilazimu ni créer nzia, ata nisome mhono hazi ikao mba utsoja maisha yao, leo na wami miheso. Mana, nikatsi wala dzandro, de njo enshi ndro. Dia tsongesa na data napara stade, maordeni, najitolea mamdungo umsomo wa libundu lino. Mashababi wa takdiran maha 15 wenda 35 dwa kusudiwa zaidi umsomo uno, ikao ngo harimwa dauzo na uno uhandisa de hunu Mwali. Rangu urenga harimwa usoma za mabukuni ata ungia wakati ikao wafanyao hazi zao harimwa iziwanda zao mbali na mbali. Ha madhumuni ya utsaha ulawana na natija njema, voni na usomesa madhwamana 12 wa iziwanda za hunu Mwali, be wadjau na wandru wararu wadhwaminishiwa harimwa utsaha usomesa za mabukuni. De unaanisidza yauka ino barnamaji ilio na maha 6, na iyo ihandisa mwaha 2020, itonda na ukadza kifu mwaha 2026, ha uharami wa fuvu la mali na Umoja wa Europa. Sharia sha nyumeni shihusu zindola, wafati, nena twalaka, zitrulwa nziani. Ndrongo ya nyumeni jusahilisha izi hifadhi na iswarafa ya izi mbawa izo mbili. Haizo, imakadhi ngwahiriwa wadungane na ustehi izi anzima zino, ile ujibu imahutajio ya kakila raia. Ikadhi muhu wa Mwali nge zoneso haina mna ino. Ya administration ya nyumeni, kamba sirikali watia nziani mwa sharia sha nyumeni kamba ilazimu zi extrait, ilini zi acte de mariage na zi décès ziparihanwe. Yo jua nsi yatu namna ika ode ilio, manadamu wenji ngwadjo fanya. Leo ngo irua Fatima, meso irua Mariam. Wale mtu de wai wai. Iyo ndola ilazimu ithibitishwe, iwanziwe, rujuu fulani kadha, mlo fulani kadha, haurili ya meso na ika moja harimwa wafu. Babo ngo bo waratha utsashwa mwane babo. Ka mrume dafa kadimu, mrumshe atso tsashwa amrithi mrume ule, na ka mrumshe dafa kadimu, mrume datso amrithi mrumshe ule. Babo shionesa mba ndona kwa waka harimwa ndola, de acte de mariage. Faida rado hai wana wajau. Amba wana wano waparihana harimwa ndola yafanyishiha suku fulani, mahala fulani. Welewa, hai ndola ino ija na natija ya wana fulani. Iyo de harimwa upande wa izi acte za acte ya zi mariage. Ikaye mariage yo tsionesa wajau ukamba harimwa zi conflit za mrume na mshe, المنازعات بين الزوجين أو الخلافات الزوجية. Nyimani za mrume na mrumshe, izo tsoregea harimwa makadhi, ngizo regea harimwa makadhi, na awe lazim rijue mana article prévu iweleza kwamba kula mrume au mrumshe joka jambo litaka lazim waoneso shedi fwahe wa ndola he, makula ngina ndola. Na kabla jano ka kasina acte mariage, babo enda zao basi mana karaju. Babo ngeri hifadhi uzi ndola. Ngeri hifadhi na zi mariage za wizi zifanyishia mabarinu bila kasi dunga nzia. Ni mnongo longo amba mariage clandestin. Ndola kadunga sharia. Moja menguni mwa imadhwamana wa Cœlacanthes A, ha udungana na ipréparateur athlétique, wafanya ziara za hazi hunu Mwali. Ha ulahikiwa na iraisi wa ishikao sha boli ha upande wa iwandruashe na iraisi wa iligi ya Mwali, madhumuni ya umji wao de utsahua baadhi ya watezaji boli wa hodari walawa harimwa zi ekipe mbali na mbali za Mwali. Haizo wande na ufanyisa boneso imajoueur 24 ikao warenga fuvu. Narimvulikie raisi wa iligi ya Mwali nsini mwa zi mikro za Halda Hamidi. Rilahiki wajeni waili ikao mba de Stefano Cusin, ino washi Italie, na ipréparateur physique wahe, yani mndru wa ufanyisa wandru ziswana za hazi za utia nguvu, husu imajoueur yatu ya boli. Wandru wano rwalahiki vo jana aéroport ya Bandar Salama, harimwa zilera za asubuhi za handa, rika nao rifanya hazi vo jana na leo asubuhi, hazi rikwa ifanya do kamba ino de mndru adongo tsahua imajoueur ya iboli ya mundu yatu ya Komoro vano, de sélection, libavu lirongolwao Cœlacanthes A. Wandru wao waja vano mana wafanya hazi Ngazidja, wafanya hazi Ndzuani, ika wajibu waja fanye hazi harumwa lisiwa la Mwali shingani, ino de mara handa mana ino kaparoka, wasi uka harumwa zi tele zatu, rudungo angalia match za Komori, Cœlacanthes ngetezao, bwasi karijiji mba ndo watsahulwa jeje. Donc, leo ha juhudi zafanyiwa na isirikali ya boli, ika wamba itangulwa na bwana Said Ali Said Athoumane, na imaranya wamdunga vavo, bwana Fontaine Abdoulatif na Adolphe na wadunga, wafanya juhudi ata ifanyishiha mba avasa inoneka i Cœlacanthes nge tsahulwao, i sélectionneur ngendo harumwa i masiwa yo mararu, enda tsahue i majoueur riwajuwao wateza boli harumwa i zisiwa zatu, angalie kula mru alio na ijirima ya ujuzi wa boli na zinguvu za ushinda uteza i boli na i wanyao wale wakao harumwa i dunia, watsahule wandru wao ware. Ata vano nde rikadza ukifu i taarifa habari yatru ya siku ya leo. Marahaba ha ivo ika mwashinda mwaristahamilia. Barnamaji njema pamoja na televizio ya twaifa, ORTC.